Shomülang hiba bekhyah tsü khütoinü Tsingrangba tsü ikhüm choreba hiba kukhüm la ro pümliro nührü atümung te künyangre. Ihsa alimih shutsa ko alimih suro mütsa pamüling tirü chonü nyitsarü adrong ro nyesase mübü nyesase mümübücheh choba khütango pamülingnü lile. Tangi azalanü sürünü mütraba mülüm khaba i Tsingrang mübünung eba hila mütrarangnü liro nührü atümung te künyangre. Tsingrangbanü alaa müwajüng. Ihnü shomülang hiba singdang chah, singdang hi atsa mütsa sohnungba yaba tsü tsürütinü, dikehrütinü Tsingrangba yu anyemüyanung tsü choba khütang longpise ihnü nyiro robai, khütang tsü künyangnü nyiro chobai robai. Hütsüba alongpiba mükyasangcheh cho khunü ihnü pastor ba te hiba singdang ji rocho chobai. Hütsüeko bekhyah kikyo ihnü khütango tsaya chowüde nührü dangkhidangnang khunü itronung nührü te kihchire. Dangkhidangnangre. Amichahba ninglang liba amüsa, hiba bekhyah tsü nü Tsingrangba amüi achomang zinü nyümong ayung shari noro hiba shibülung shisohde ninglang akümchobung Tsingrang khyang anengse müla jüre. Amüsaba uwa, hiba bekhyah tikehba bekhyah kikyo ihrü nguchiti thümrode amünü amüsa troba ihrü apüm te zeh lingba Jisu akobong nengla dangkhidangnangre. Wa i atümung tsü nü lümchoro itu thsaang. Amen. Ihnü azengtacho khüdu hita khire. Akhudiba Johan müya arüh khüdu lanü hita khire. Amüi jünirüti amünü kih liba yurü atümung chah ta yudsi, ta arüh chah kihba amünü tsü Tsingrangba chahnü rocho amünü mahnang, müdhenung nengdang arüh thsazoting, tunüo arahkheh azikehrüti limih la khütango chüroko. Hinü nührünü Tsingrangba amünü mahnang müdhenung. Sünü Jisu Khrista tsü shutsa la rochoiba chehchorünang, hütsü Tsingrangba chahnü rocho amünü. Ta sünü Jisu nengdang hiroh-i münyichehrünang Tsingrangba chahnü rocho amünü mah. Hütsüba amünü tsü Khrista rorü chahnü lile. Tunüo ronung eba nührünü yuchiko, ko hütsü ade la limih la lile. Tsingrangba yu arangcheh ihsa atümungnü yuchiko. Alimih la nyitsarüti thsatsünung sulüm alang adrong lile. Amünü khunü thsatsünungba, mahkhang lang nguchi khunü thsatsünungba, nyitsarüti kihyochonungba tsü alimih la khütango lile. Hütsüeko ihnü shomülang bekhyah kikyo kyo chonyeba tsü arahkheh ko yuje. Arahkheh ko yuje. Hila ade ihsanü khiba la tsü amünü tsü yuje mah-o, nührünü thsazoting. Ko khüiba amünü yuje liro, hütsü Tsingrangba chahnü rochoba lile. Tangi khüiba amünü yuje müliro, hütsü Tsingrangba chahnü rocho mah. Nührü te akhulangnü yo lile, alimih la hiri athsatsü ko hiri thsatsünung nyitsarü kihyochonung tsü ronung eba nührünü müdhele. Ko hütsüba tsü ade limih la lile, ba ade hiba azengtacho la ihsa te hütsüri tsü yo lile. Ade limih la lile, ba ihsa te yorübai. Tu liro, ihsa atümungnü müdhele. Kang khüdu la, khuchiba la. Yudsirü, yudsi alang alang chürochoba, yudsi alang alang bichichoba, ihsa atümungnü müdhekang ro lile. Hiri chahnü ihsa yudsirüti tsuzanirü adrong, amünülang nücho tsinü rochoba, ihsanü yuchikangle. Tangi hiri atümung te lümdhingwüde, hiri yuva tsü Tsingrangba chahnü mah-o, mahkhang lang shutsa chahnü mah-o, hütsü atümung te lümdhingnungbai, ko hütsü yujeba lümdhingnungba tsü Tsingrangbanü yoba tsü Ta sünü Jisu nengdang hiroh-i münyichehre nang Tsingrangba, Tsingrangba chahnü rocho amünü mah. Cho, Jisu nengdang münyichehba yuzi khüdu tsü Tsingrangba chahnü rocho amünü mah. Hütsüba amünü tsü Khrista rorü chahnü lile. Tunüo ronung-i pü nührünü yuje ko ko hütsü ade limih la lile. Ronung-i, alimih la, asa tsü adrong ronung-i, arahkheh chorü adrong ronung-i, yuje roh-i. Tsingrangba tsü ihrünü mübüba Tsingrang tsü tsü atsa-e. Mahkhanglang ihrünü yuziba du tsü atsa-e pü yuzi adrong chahnü limih yang ronung-i. Ko hütsü adikehnü choyo lichoba. Ko hütsüba tsü ade limih la lile pü Tsingrangba yu khunü ihsa te yore. Ko ade limih, ade ihsa yola liba, hütsüba amnü tsünü ihsa tsü kihyo chinungba, yuzirüti tsü kihyo chinung-e pü ihsa te yuje cho khakha yo lile. Hütsüeko, hila anyüba shiti la yocho roh-i, Jisu Khrista shutsa la müroba yorü limih la khütango chüroko. Jisu Khrista tsü limih la, shutsa la müroba yorü limih la khütango chüroko. Ihsa alimih thidinü, yuzi roba dikeh dinü, turü chahnü dikeh, turünü yuzi hi, teta münyichehde, arühnü rümrümnü yuzi rode, rümrümnü Tsingrangba müdhe rode, Jisu Khrista roho, Jisu Khrista roho, December 25 tsü Jisu rochoba nyümong pü asirütinü nüpü mung rochoba. Tangi turütinü, adikeh langi arühnü, tu nengdang-o pü arühnü, khütango lümthama, langnürütinü nüchola tu iwa choba lile. Tangi khode arühnü nyicheh rochonang, December 25 la tsü Jisu Khrista surochoba nyümong-e pü ihsa atümungnü müdhele. Ko hütsüba Jisu Khrista tsü au tsurü khüdu shutsa khu limih la amnü amüsa hiba chüronungba. Shutsa khu limih la chüronungba. Choyo lichoba. Tangi la zingta chola yoba yu tsünü nyitsarü choyo, chorü hütsüta rorü tsü lile. Nührü nengdang ihrünü tu nguchicho hütsü müchangnung ta nührü ajingcho ngunung nengdang nührünü müza müking. Nührü te Jisu Khrista tsü amnü shutsa la müroba yorongba, yuzi thsanungba, hütsüba amünyi tsü nührü yola lile. Hütsüeko hiri lanü tsipu linung sulüm, yuzeba, yuzeh tu, ajingcho ngunung nengdang nührü te thsatsanung, ajingcho ngunung nengdang nührü te yuzi thsanung. Tangi hütsüba tsü yuje müroba nührü jangjangnü thsatsoding. Yuje müroba nührü jangjangnü müdhe thsatsoding. Ko nührü nengdang müza mükiling, müza mükiling. Pü Tsingrangba yunü yo lile. Sünü Khrista adoba la müliba ala tsiro, abi chah Tsingrangba amnü mühle. Khrista adoba la müliba, palunü lümcho, palunü khenyechoba adoba la sürünü tsiro, arüh chah amnü mühle. Tangi khüiba adoba yujeba amnü to nguchoba la liro, hütsüba la tseba nyitsarü tsü atsudhre chahnü nguchoba ko au ko atsudhre chahnü nguchoba amnü tsü lile pü ihsa te Tsingrangba yu khunü yo lile. Hütsüeko ihnü adikeh la yocho roh-i arahkheh ko yuje nengdang chongyereba tsü Jisu Khrista tsü shutsa khu müro pü yuzi thsaba. Hütsü yuje mah-o. Ihsa tsü au chahnü shutsa khu limih yang rochoba Jisu chah yuzirebai. Tangi hiba yuzi khüdu tsü shutsa khu müroba amnü tu chürochoiba yuzi thsanung-e. Hütsüba tsü tsü ta yuzi ko hütsüba tsü amnü müliba arorü yuva ko yo lile. Hütsüeko arüh khode hütsütari adoba hiba nührü yang rorünang. Arüh te salüm mi tasa nührü kulasü tanü yo ko abi te salüm tasa abi sü amünyi nguchi. Sünü salüm thsaro, sünü abi tsü kulanü yoro, abi sü amünyi nguchi la kyacho lile, ba yuzi chao lile. Hütsüeko, yuje müchoro, hütsüba tsü, nü kyo i kyo, ihsa yang müronung. Tangi, amünyi nguchi khüdu, amünyi tase khüdu biba, nü yang ronung, ira, i yang ronung. Hütsüeko hütsüba, nyitsarü cha tsü, nünü longi la lamting nü, longi nü chajo ting ko, masa nünü hütsüde, kanyang nü salam ta cha, ko kula tanü yo. Tangi nungi nü lamtingba, abi yuze tu, abi yuze ze tu, hütsüba tsü nyicheba tu, abi tsü nü yo bai, abi te tsü kanyang bai, ra bai. Hütsüeko ihsa atümung nü la yoba tsü, ihsa atümung nü mütheba tsü, limih la achangka shang khüdu rode, lapcho siwaka apüm mahachi, arahkheh chorü, yuje chorü, ko atsa nguchirü, amütsa nguchirü, adrong linung. Tangi ri atümung tsü, müche tingba, khüiba yuje langla tsero, hütsüba tsü throcheh khebaiba ihsa te, Tsingrangba yunü, hütsü yo lile. Korinti 11 la, ta, nührünü iwa kyo chachacho, kyo, Khrista müiba nührü lasih tsü, nü müla tsinung lümkhüchare, Paul nü Korintirü te yochoba. Iwa khüta kyo chachacho, hütsüroi nührü kyo chachanung, hütsüeko nührü lasih tsü, hütsüba la kyo chachaba la, tsinungba ihnü khütango lümkhüchare pü, Korintirü te Paul nü lümkhüchoba yochoba lile. Hütsüeko ihsanü khüiba la tsinung, bakang khüiba tsü throchehnung, hütsüeko khüiba, iwa kyo chachaba, amünyi tase tsü, ade limih la ihsa yola lile. Hütsüba iwa kyo chachaba, amünyi tsünü, nü te müla khüdi nü mülanung, ihnü mülanung. Hütsü atsa mah, hütsü müla khüdi, langnürünü yu atsa chochoroh-i, yangthsarünü yu atsa chole ihsa künyang choroh-i. Hütsüba nyitsarü ko hütsüba amnü tsünüsü, nü te yu atsa yonü, anyiya yonü, nü tsü kyo chachanung ko nü mülanung. Tsingrangba yula yochoroh-i tsü, hütsü müla khüdi lile, hütsüeko hiri atümung lanü müza mükinungba, Tsingrangba yunü ihsa te yo lile. Khürünü nührü te Jisu apa khüdu nengdang tsingyu khang, mahkhang, nührünü khyücho liba tenü apa khüdu tsingyu khang, nührünü müla khüdi khyüchonung ihnü lümkhüre. Paul nü Korintirü te, Jisu atsa apa khüdu nengdang nührü te tsingyucho, nührünü müla khüdi khyüchonungba, i khüta ihnü khütango lümkhüre. Hütsüeko hiri apüm lanü müza müki linü, Jisu tsü anyemah khüdu tu. Hütsüeko yujeba Jisu tsü khüiyo, Jisu tsü khüila liro, khüilanü rocho, ko khüila, khüilang wücho, hütsü nyitsarünü nyicheh linungbai. Ta nü te tsingyuba Jisu tsü anyi asang mahre ko. Nü te aparü khüdunü, Jisu irinü mübüba Jisu tsü yuje Jisu pü yode, nünü atsa tsü ta yudsi. Ko hütsü nyichonung tsü nünü müla khüdi talüm, tangi lümtingba mahkhang lang longi study thsaba du, nünü atsüri tsü nyicho khyang. Hütsüba du nü hütsülanü tsifu linung epü, Tsingrangba yunü ihsa te yo lile. Ibrirü 13 la, müngulang nührü langnürüti sürünü nührü te Tsingrangba yu yocho, hütsü lümcheng, arüh khüta liba sücho. Müngulang nührü te Tsingrangba yu ting ting yobarü tsü nührünü lümcheng. Arühnü yuje cho, yudsirüti, yujeba langla tsehsohnung shulüm arühnü, mükam nü nguchiba arüh sozichoe. Hütsüeko, hütsüba yangthsa ko hütsüba saying ko hütsüba yu tsü, nührünü khyüchobai. Ko hütsüba tsü nührünü mükhyücho khang nührünü arahkheh nührü te Jisu apa khüdu yoba la tsü nührü longcho benung. Hütsüeko yuje chorü akhulang dikehrü, akhulang langnürü, akhulang riwürüti, khüta chongcha yujeba la dikehba sozicho, arühnü yoba yu tsü, arühnü tsingyuba yu tsü, ade nengdang mah, tangi lede ninglang yangle nengdang tsingyuchobai. Hütsüba tsingyuba müyurüti, yudsirüti sozichoba, nührünü lümcheng. Ko arühnü yoba yu tsü, yuje mah-o nührünü müdhele. Hütsüeko arühnü tu yocho, hütsü nührü lasih la khyücho bibai, ko hütsü müsü müsü mübichibai, mahkhang müsü müsü bazar u süroi tsü chonü mürachibai. Ta Tsingrangba yu atingting tsü khüi liro, hütsüla tsü tsinungba tsü Tsingrangba-nü chünye ihsa te yo lile. Tsüko ihsa atümungnü yutsirü tsü yutsirü tingting chünye ihsa arorüh khüdu te khütango rothsa yaleko. Arorüh khürü te yosa rothsa yarübai. Ihsa hi rothsa khütaba bekhyah la lileko. Tunüo limih nyübong limih wara te ihsa khütango khüta yale. Hiri yutsirü dangkhidangnang khunü kohchehnung, yutsirünü Tsingrangba te khakha dangkhidangnang chonü, hiri lanü ihsa tsiphu linungba tsü ihsa nengdang atsütai. Ko ihsa nengdang ihsa yutsi atsütai. Tanyi, drüse ringse du likhanglang, dangkhidangnang mii müko khüba likhanglang, ihsa yang ala amütsauba amütsauba tsü rochinung. Hütsüko, amünyi khang müko sohnung ko, khüiba ihsanü ade rothsa yaba hi tsü, khütaba kohchehba ihsa, Tsingrangba yu amnü yuje langla tsehnung, hütsüba nengdang ihsa, mahkhang nguchinungba tsü, Tsingrangba-nü chünye ihsa te yo lile. Anyüuba Peter 2 la, atsichola, nyitsarü yola, arahkheh azikehrüti chürocho. Hütsüta nührü yola sü arahkheh adorüti chüronung. Cho. Atsichola, nührü yola, nyitsarüti yola, arahkheh azikehrüti chürocho. Hütsüroh-i ade mii nührü yola sü chüronung. Hütsüko hütsüri thsanü, nührünü müla khüdi nyichonung Paul-nü khütango lümkhüchare. Tanyi nührünü longi lümthingba, nührünü longinü lümthingba du, hütsüri thsa tsü rümingnü. Müsü chocho, yocho, tsingyucho, müsü cha nünü heho ta thsanü. Tanyi khüiba tsü yucho, hütsü te du tsü nünü ho, mahkhang heba yong, rübai, ihsa te Tsingrangba yunü. Tanyi khüdu te sü ho, khüdu te sü he, khanglang, nünü tu khyücho chonung. Nünü khyüchoba amnü tsü sü thsanung. Nünü rümiba amnü tsü sü khüi thsanung. Hütsüko, arahkheh azikehrüti adrong chüro lile. Ko, arahkheh adorüti adrong nührü yola lile. Hütsüko, hiri te nü nührünü tsiphu linung. Hiri tsü asha khyüsohba ihsa, yujeba lang khüila, tsehnung chüdaro, hütsüba tsehnungba, hütsüba langla tsü, tsehnungba tsü chünye Tsingrangba yunü ihsa te ta yo lile. Ihnü, atuka la khi khüdu ta yo thsangere. Imünyi lanü lichehba, limih ninglang yanglih kyole, alimih la le awatu, Jisu-nü ninglang müdhele. Haleluya, ninglang lila, imünyi bicho müdhele, alimih la tu dikehnge, Jisu lile ninglang lila. Jisu tsü tsü müngu dela, ninglang li asho la roh-i, ade ihnü la lile, müchangkaba yanglih yangnü. Haleluya, ninglang lila, imünyi bicho müdhele, alimih la tu dikehnge, Jisu lile ninglang lila. Tu dikehcho alimih la, azong michah ko angala, atsa atsa yingshako la, hütsüla tsü Jisu lile. Haleluya, ninglang lila. Alimih la tu dikehnge, Jisu lile ninglang lila. Ihsa alimih nyitsarüti, nyümong khüdula longri se pehjüba tsikhangba limih la, nyitsarüti adrong, jünirüti adrong tsikhangko, hiba kang hi aurüti adrong jingkeh mümühachiba kang thsanung eba Tsingrangba-nü ta yolile. Aurüti adrong jingkeh mümühachiba kang thsanung, ko khingkurüti chomilarü adrong chüronung ta yolile. Hütsüeko yudsi la ko amnü la ihsa atümung la alaa tu mükap yingyanung. Ibri shidi 13 la, Jisu Khrista atü chünye ko lede asusu, ta alang alang adoba asinü yuje langlanü nührü nücho tajiso. Jisu Khrista atü ko chünye lede asusu, hütsüeko adoba alang alang ko nührü nücho tajiso. Ko to yudsinü Jisu kehchonungba bekhyah, atü chünye ako lede Jisu sakoto. Apa mülinge se Jisu mümülichinung. Abi anengse, abi anengse, apa mülinge chü Jisu mümülichinung. Apa mülichinge sü, mümülichiba Jisu Khrista tsü ihsa Tsingrang. Ko ihsanü rümiba tsü, mümüchiba Tsingrangba tsü ihsanü tsüba tsü rümire. Hütsüeko nühnü hiri adoba alang alang lanü tsipu linung sürüm, dring dring nühnü yudsinko, dring dring nü nühnü rümiba tsü nühnü tanü chaba ta Tsingrangba yunü yore. Achangka tsü, akhudiba Korinth 16:13 la, khingkhing yudsi la dring dring yang, lasih zing ko re zing, nührü nguchi apüm amüi la nguching. Nührü Stephen ko abi kukhi müdhele, arüh akaya la akhudiba yudsirü ko arühnü nyitsarü nengdang arüh parü changchang khakuchücho, khakuchüchonü langnüba ko arüh te nguchirü, ihsanung ihnü nührü te tsachire. Khingkhingnü yudsi la dring dring yangnü, Stephen ko arüh kukhi akaya la lide, arüh kukhi tsü khüdubinü, Tsingrangba khyang khakuchüchaba kukhi, Tsingrangba te khakha rümiba kukhi, Tsingrangba te khodesü müsehchi rümiba yudsirü kukhi, ko arüh kukhinü müyurüti nengdang lede dangkhidangnangcho, müyurüti nengdang arühnü khakuchüchaba Stephen ko arüh kukhi hütsüroh-i tsü lichoba ihsanü Korinth thüre thüro arüh thüre asang la tsü yu ngure. Hütsüeko arühnü khüiba yudsi atsa nguchicho, khürü khüta arühnü müyurü nengdang khüta ngo bekhyah be arühnü tsüroh-i tsü khakuchüchonü dikehcho, arüh dhingchongnü, ko arühnü nguchi atsa nguchichoba tsü nührünü khyüchong, ko nührünü hütsüba amünü thsathsa lede rüming ko nührünü rümiba amünü tsü tachaso, ko nührünü rümiba amünü tsü tasachiso. Ta nüte khüdu yonung Khrista tsü amünü amüsa khu limih lang chürocho mahla, shutsa khu müchüroba nüte yonung. Ihnü yochoroh-i, arüh kheh ko yuje anyüh tsü atsa lile. Hütsüeko Tsingrangba yula yochoroh-i tsü, sürünü Jisu tsü shutsa khu rochoiba nyingchoro, arüh Tsingrangba ko atsudhre tsü yudsirü tsü, arüh thsanungba yochoroh-i tsü, ihsa atümungnü, hey, jünirüti, jünlarüti, ihsanü yudsi dhinge, ihsa hiya, ihnü nüba, atrap atingnung du mahla, lasih king ayung langba la, trahse ringse mahkhang lang, khüta nungoba lümdhingnü yudsirüti amütsi. Tangi Stephen ko arüh kukhi akaya la lide, khakuchonü arüh khyang arüh kukhinü, Tsingrangba khodesü müthsathsa chabe, Tsingrangba te khodesü müza, Tsingrangba chah yudsibala nü arüh sumüze müthsaba, dring dring rümi licho. Hütsünü Stephen-rünü yochoro ite, arüh parü chang chang khaku jüjücho, hitari langnüba, arüh parü langnüba ko arüh te nguchirü ihsang. Hitari langnüba ko arüh te nguchirü ihsang. Ihnü nührü te tsachire. Atsa nguchinung shulüm nührünü tamato tazere ko atsa nguchinung nührü tsachidang o khüdunü khüdu nengdang pamaling hirotang. Hita khanglang nührü imono khüdu epü Tsingrangba-nü ihsa te chengesa yore, lede ihsa te yore. Hütsüeko jünirüti, chünü mülang ihsa khüdu anyüdue. Tangi yudsirüti nengdang, adrong linge Tsingrangba yudsü khüdu du, khüdu anyü linge Tsingrangba yudsü khüdu du. Hütsüeko shomülang khüiba arüh kheh ko yuje anyü khütala, ihsanü khüi thsa rüminung Tsingrangba yunü yocho, hütsüba thsa rüminung, hütsüba thsa ihsa yudsinung ko hütsüba la ting ting yaba ihsa kang liwünung nüba, hütsüba yu khüdu dunü chomüchire, hila. Shümtsurü, suliba, surochoba. Dangkhidangnang chünung, tsü ajar asang, chonü lile, ihsa müchangnü, yuva chüro, Tsingrangba-nü bekhyah kihkyo tonü roko, nguchi apüm tham ihsa, hiba kulanü zalingi. Anyü biuro nü mümübade, Tsingrangba amüi achomang apüm te zelingba, hiba shümtsurü nengdang chinü, ihsa atümung nenglanü, ihnü dangkhidangnangre. Ningko ali atümung michah ihrü khümje jübong azikehrü amüsa uwa. La chotsü nü Tsingrangba ihrü torü Tsingrang. Nü chah müyudsipü, nü chah mürakehpü, nü chah mürakehpü. Ihrü kang nü tenü zali khanglang. Nyübong fajide, Tsingrangba khüpso jo choroi ihrü amünyi su uza tsala sojo benung. Hütsüeko Tsingrangba-nü, nü yula yochoroi tsü. Arüh kheh yudsirü, adrong nührü yang roko, ko hütsüba tsü ade limih la lile. Hütsüeko hiri lanü tsipuling ko yudsi la ting ting yangba yochoroi tsü. Hiri lanü ihrü tsipulinung, hiri amünyi lanü ihrü khümcholinung. Nyitsarü mii yudsi la amnü la ala tase nü kang lisong. Ala tsü shomülang khüiba, shümtsurü suliba, surochoba, kuthsi ku mübünü, liro, hiba shümtsurü kang sü nünü tsingzap kuzap ala müwachang. Ninglang liba uwa, nguchiti atümung atikehnü achangchi nünü tonü roko anengse jüre. Hiba kukhüm lanü ihrü zalide, Tsingrangba amüi achomang, ade ko lede ihrü apüm te zeling neng nüba, Jisu akobong nenglanü, au te arüku ching dangkhidangnangre, ya atümung michah azikehbong uwa, lede nünü khüta lümro, nü lümchoroi tu tsang. Amen.